Siwit Yosep mơh bot hian an lam ka. Sok ha da lok noi gi yak serma. Siwit kong Yosep lam ka ti sut. Sok ha da lok noi gi cha a gon hmưn siwit Yosep yak serma. Ta phi nong tang chai nhang lot ti ô son lương siwit Yosep chon thơng sut thai, phi nong chi bươn de rap khwam ru, khwam khâu chai, lĕ chi bươn de rap pha phon. Lĕ chi bươn de rap khwam nun chai, lĕ chi bươn rap khwam tha thai, lĕ chi bươn rap kăm lăng, lĕ chi gun phen kan de Pha Chao ti Pha Chao preo hoch mot Yosep nhang pơgut. Pha Chao preo ngor hoch mot Yosep pơgut. Ngor gini sgep. Mưn Pha Yêsu lao nang sư Mathai bot 5. Pha Yêsu lao nang mưn Mathai bot 5. Phi nong yeng brom yo. Ya, bot 7, kho thot, am mơh bot 5, bot 7. Kho Pha Chao mê ta i ti i cha mơh môi gon cha lươk ngor sgep. Ngor wah gini teng an i bươn lah. Phi nong ơi, bươn lah. Teng ngor sgep gini teng an i bươn yak, bươn lăm mak. Mưa bươn leo. ຈົ່ງເຂົ້າໄປທາງປະຕູຄັບແຄບ ເພາະປະຕູເຂົ້າໄປນະລົກກໍກວ້າງ ແລະ ທາງທີ່ນຳໄປສູ່ທີ່ນັ້ນກໍງ່າຍ ແລະ ຄົນທີ່ເດີນໄປຕາມທາງນັ້ນກໍມີຫຼາຍຫຼວງຫຼາຍ. ແຕ່ປະຕູທີ່ນຳໄປສູ່ຊີວິດກໍຄັບແຄບ ແລະ ທາງທີ່ນຳໄປສູ່ທີ່ນັ້ນກໍຍາກ ແລະ ຄົນທີ່ພົບທາງນັ້ນກໍມີໜ້ອຍ. Sut yot lăm sut yot. ຈົ່ງເຂົ້າໄປທາງປະຕູຄັບແຄບ, ຄຳສັ່ງ. Chong tham khăm săng bot ya, khuan chi yo, lơ yo o, a yo i, ore yo i. Am, chong yo ngor sgep. Sigi an i yeng siwit Yosep, gini lĕ ngor sgep. Mak bat i gu ngor wah. Chu sro mă ko bươn, chu mah mă ko bươn, chu yeng mă ko bươn, chu nhang mă ko bươn. Chu mot mă ko mot, chu nhang yo mă ko nhang. Chu ơ mă ko ơ, pho gơ wah. Wah da neo khit, wah da ro so, wah da kan tok kan teng. Teng mhơ bơ̆n luch. Khwam mai ngor wah, bơ mhơ bơ̆n luch, mah mhơ bơ̆n luch, yeng mhơ bơ̆n luch, sro mhơ bơ̆n luch. Tam ya ma ươk ya ma, tam buch ươk buch, tam kon hnưm lin kon hnưm. Ngor wah lĕ gini. Ya. ຈົ່ງເຂົ້າໄປທາງປະຕູຄັບແຄບ ເພາະປະຕູເຂົ້າໄປນະລົກກໍກວ້າງ. Trong ik tưm. Pho ngor yo na lok gini wah, wah. Sơmai hmưn highway. Mương Lao i a highway hư Chin teng chak Viêng Chăn rot Vàng Viêng. Sơmai lăm sơmai. Chai kơmul lĕ ko yoh lơi wiu, wiu, wiu. To yoh lĕ ko lôt phai ik tưm, leh ik tưm. Gini lĕ, highway lĕ. Siwit i mep gini lĕ. Tha mơ lương watthu sing khong ko bươn leh. Tha mơ lương khwam sơnuk suk sơmai ko bươn leh. Mưn chum kưn mak kon bươn gleh leh. Bươn kon hnưm leh, bươn chimbro leh, bươn mia leh. Jơ sinai uyeng guin klip gun chin. Den da lôt tu chum kưn bar gun ria nong nye de khrương nak hian sam. Ya. Puch khrương de. Ai, ô guin la salot chai. Chu puat ik. Yes. Ngor wah le gini. Ngor wah le gini. Ya. ເພາະປະຕູເຂົ້າໄປທາງນະລົກກໍກວ້າງ ແລະ ທາງນຳໄປສູ່ທີ່ນັ້ນກໍງ່າຍ. Ngai, bươn kơmul ngai. Tech lah. Bươn kơmul ngai. Ơi, phi nong ơi. ແລະ ຄົນທີ່ເດີນໄປຕາມທາງນັ້ນກໍມີຫຼວງຫຼາຍ. Kon thi yoh ngor gini ko awoh agư. Mơ ko gu. Gu. Chep dom. Te pom. Chep dom. Te mơ ngor pom. Chep dom. Te mơ ngor pom. Ngor lak. Ngor chơ. Che kon kon Kơmu ntu sril. Pơ mơ son i de mep gi. Nok chak lai kan siwit gi no a wang FEBC hlo Kơmu. Hlien da lawang thang witthinyu le thang Facebook. 36 pi gut 37 pi pi gi. Tha rot ngươn 10 pi gi chi mơ 37 pi. Amơ khong ngai. Thi i buk bơk, phưa ăn a Phrakham Pachau hlien da lawang, yoh rot yoh yong ma phi nong. Mơ lương yak. ແຕ່ປະຕູທີ່ນຳໄປສູ່ຊີວິດ ກໍຄັບແຄບ. Khwam mai ne mơ pơlong năm ăn yoh siwit. Pơlong năm yoh siwit gini khăp khep, khwam mai ne gơ mơ. Pơlong yoh siwit. I ko a siwit le khi. Phi nong chi bưp Phrakhamphi tơlot chi lao lương siwit, siwit. Teng mơ ching lao siwit. Pho thuk kon a siwit. Te siwit yet dăp map. Siwit khôp khum doi hrui. Siwit teng tam chai pratthana. Le siwit gini chak luk yoh. Yet yoh hrui. Yet naluk. Thuk tăt sin. San Pachau chưng ơn siwit. Mưa Pachau lao siwit. Ăn khâu chai kơ bar ni le. Ma gi siwit mui na siwit thi pơ hrui, pơ map. Kơlang leo doi mam Phra Yesu. Kơlang leo doi khom sưa di i sa Phra Yesu han bo sa ong kang khen. Sam mư wer chak han. Yet kơndrum Phrakhun di Pachau. Siwit gini mơ i sưa dưm, teng tam. Siwit khrôp boribun. Bi a map, bi a hrui, bi a khom sua. Khăp khlươn, yoh gai salai wet doi Phra Winyan Borisut di Pachau. Le siwit tem lon doi santi suk. Tem lon doi khom sum sưn yin di. Tem lon doi chut pơsong pau mai thi lơ. Le kin tơmbuh khom rak le meta tơnem yo le yo. Siwit thi sư sat. Sưa phăng Pachau, sưa phăng Phrakham Pachau, sưa phăng kotmai man mương. Le dưng da khom ching, khom sat sư. Gini le Pachau lao siwit. ແຕ່ປະຕູທີ່ນຳໄປສູ່ຊີວິດກໍຄັບແຄບ ແລະ ທາງທີ່ນຳໄປສູ່ທີ່ນັ້ນກໍຍາກ. ຄັບແຄບ ແລະ ຍາກ. Sgep le ko gut yak. San ching dak kon ma Christian, le Christian the ik tưm heng dak. Teng mơ tiang ni pok gu sgep. Teng mơ am buen ne neo jo ya toyo. ແລະ ຄົນທີ່ພົບທາງນັ້ນກໍມີໜ້ອຍ. กอนที่บึบงอร gini ก็ dak. นั่นก็คือกอนเชื่อพระเยซู dak. Gini ne กอนโทรกายโอ sigi, ulur ki วันที่ 31 เดือน 7 เรียนยอพี่น้อง ประมาณเดือน ท้ายเดือน 8 มันมือจะเนิน โทรกายแล้ว โอ้ย พี่น้องกอนเชื่อพระเจ้า นายบ้านอำกู นายบ้านเลาสะกี เมอะศาสนาต่างประเทศ อำเมอะศาสนาดีอี อีอำเกยเนิง อำเกยบึบ หมอบอดอัดกูดอีเดะ. ก็เลยรอดยอภาครัฐ. ภาครัฐคันเทิง จะต้องยอแก้ปัญหาเก. สแกบลำ สแกบ สแกบ. เจอนายบ้านแล้ว สแกบ เจอการจัดตั้งกุ้ง สแกบ พี่น้องเอ้ย สแกบทุกด้าน สแกบทุกด้าน. แต่ตะลงพระคำพระเจ้ามอกและเมอะความจริง. เมื่ออีบึบแบบนี้ อันแย่งพระคำพระเจ้า สักเมอะความจริง แทนที่จะท้อถอย และจะน้อยใจ และจะเกินอ้ำ อันเข้าใจเสมอพระคำพระเจ้าหมออูน ยะ โอมอกเสมอแขวงเมอะ กุ้งก็เมอะ เมอะ แต่ความจริง โทรกายโอสิกี ยะ โอเลาเมียนมาอธิษฐานพระเจ้า ยะ เมียนมา พระเจ้านำยิ่งใหญ่ ยะ ภาครัฐยอแก้ไข. ขอบคุณพระเจ้า. ขอพระเจ้าทรงนำอาจารย์ที่รับผิดชอบเรื่องกี อันเบือนได้รับพระพรดะพระเจ้า. เอาล่ะ ครอสมัยเลือลุยจำกอน กอนกำมุตุสรี ยัดดะลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส. ขอบใจบอกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจบออธิษฐานเพื่อ ขอบใจที่บอโทรกาย โทรกาย ยินดีจะยัง. ขอพระเจ้าเสริมกำลังรายการดีอี. มื้อดีบอ ถ้าบออำยัง อีจะโสะแตงมา โสะเบือนมา. ฉะนั้นอีต้องการ จุเดะบออำยัง แล้วก็คอมเมนต์กาย อันนี้เมอะเลอะดอม อันนี้เมอะเลอะตำหนิติเตียน อันนี้เมอะจะหนุนใจเล่าโลม. เชิญเลยครับ ยินดี. ขอพระเจ้าอวยพรลุยจำกอน. ร่วมยออธิษฐาน. พระเจ้าที่รักนี่ข้าน้อย พระองค์เมอะพระเจ้าองค์สัตย์ซื่อและจริง และเมอะพระเจ้ากิ่งตำบลเรารัก. ก็นี่อาเมยกุ้งที่ถืก นายบ้าน การจัดตั้งอำกู เมอะเรื่องธรรมดา เพราะละงิ่งกับบะ กูดยออำเบือน. เมื่อเอียดยอพระเจ้า ห้วยมารซาตานดู มาบดู แล้วเปรียงก็อำกู. ขอพระเจ้าหนุนใจลุมพี่น้องคริสเตียนกะนี ซาวกอนกะนี อันนอท้อถอย อันนอเข้มแข็ง อันนออดทน อันนอสู้ต่อยอ. ขอพระเจ้าหนุนใจเล่าโลมอาจารย์ยาเวลเปเลียงนอ และนอเองดะกุ้งกะนี และภาครัฐที่จะแก้ไข. ขอพระเจ้าทรงอวยพร และทรงนำอันนอเข้าใจ. ขอพระเจ้า ทรงนำพระคำพระเจ้าดะมื้อสิกี. พระเจ้านำชีวิตโยเซฟอย่างเปรียบที่สุด แพรวก็เดะงอร และก็มอดก็ประกูด และงอรก็นี่สแกบสรมะ แตงอันโยเซฟจูปวดยัดตะคุก. ขอพระเจ้าเมตตา อันอีโลยจำกอน ยอมจะกูดงอรสแกบ ยอมจะกูดงอรที่พระเจ้าเตรียมอีเดะ ถึงจะยากลำบาก และบั้นปลายอีจะสำเร็จ. อธิษฐานขอพระเจ้าอวยพร และเบือนรับเกียรติดะรายการกี อันกรณาเดะสติปัญญา และจอยกอนจุวาทุกลอง เยี่ยมจันจันสมอน ต่อสู้พยาธิมะเร็งยัดอุดร. ขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษาและจอยนา และคนอื่นๆ อีก. อธิษฐานในชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. ປະຖົມມະການ ບົດ 45 ຂໍ້ 9. ບັດນີ້ ຈົ່ງພາກັນກັບເມືອຫາພໍ່ຂອງຂ້ອຍ ແລະ ບອກເພິ່ນວ່າ ນີ້ແມ່ນຄຳເວົ້າຂອງໂຢເຊັບລູກຊາຍຂອງເພິ່ນ. ພຣະເຈົ້າໄດ້ບັນດານໃຫ້ລູກເປັນຜູ້ປົກຄອງປະເທດອີຢິບທັງໝົດ. ໃຫ້ພໍ່ມາຫາລູກໄວ ທີ່ສຸດ. ໃຫ້ພໍ່ມາທີ່ເຂດໂກເຊນ ບ່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ກັບລູກ ພ້ອມລູກຫຼານ ຕະຫຼອດທັງຝູງແກະ ຝູງແບ້ ຝູງງົວ ແລະ ທຸກໆສິ່ງທີ່ພໍ່ມີຢູ່. ຖ້າພໍ່ມາຢູ່ເຂດໂກເຊນ ລູກກໍສາມາດເບິ່ງແຍງພໍ່ໄດ້ດີ. ຄວາມອຶດຢາກ ຍັງຈະມີອີກ 5 ປີ ແລະລູກກໍຢາກໃຫ້ຄອບຄົວຂອງພໍ່ກັບຝູງສັດບໍ່ຕ້ອງອຶດຕາຍ. ຄັກ ລຳ ຄັກ. ກີ ຄື ກົນ ຮັກ ພຣະເຈົາ, ກີ ຄື ກົນ ທີ ພຣະເຈົາ ອວຍພອນ, ເບືອນ ພອນ ແລະ ເມິຫ ພອນ ອັນ ຄອບຄົວ ເດ. ອຳ ເມິຫ ສະຫຼາດ ແຮ ຍັດ ດະ ວຽງຈັນ ຫຼວງພະບາງ, ອາຫ ກາງ ເບລີຍ, ອາຫ ລົດ ຖານະ, ຫຼົງ ພຣະເຈົາ, ຫຼົງ ຢົງ ມະ, ຫຼົງ ກຸງ ກາງ, ຫຼົງ ເຜົາ ກຶມຫມຸ, ຫຼົງ ໂບດ ທົ່ງໂປ່ງ, ຫຼົງ ໂບດ ໜອງຄຳ, ຫຼົງ ໂບດ ໜອງແລງ, ຫຼົງ ໂບດ ຫ້ວຍຊາຍນ້ອຍ, ຫຼົງ ກົນ ນີ ກໍ ຮັກ ແພງ ເດ. ຖ້າ ເມິຫ ແບບ ກີ ຕ້ອງ ເໝືອນ ໂຢເຊັບ. ນັອງ ອາຫ ຊີວິດ ຍັດ ບໍ? ໂອະ ເມິຫ ໂຢເຊັບ. ຕາ ເລົາ ຊັຫ, ຕາ ເສຍໃຈ ທີ ບໍ ເຕັຈ ໂອະ, ເມິຫ ພຣະເຈົາ ຊຣົງ ກາຍ. ຄວາມ ທຸກ ລຳບາກ ທີ ເກີ ບຶບ, ແທນ ທີ ເກີ ຈີ ແກ້ແຄ້ນ, ເກີ ຈີ ຈັດການ, ບໍ ຣາບ ໂອະ ຈີ ຣາບ ບໍ ປະກາຍ, ເປ, ເມິຫ ພຣະເຈົາ. ກໍ ດີ ເດືອງ ຢົງ ໂອະ ກາຍ ແລະ ຄອບຄົວ ປະໂລດ, ປະໂລດ ນໍ 70 ກົນ ອັນ ກາຍ ຍັດ, ອາຫ ມອນ ຍັດ ແລວ, ກໍ ໃຫ້ ລໍ ກະສັດ ຮຽບຮ້ອຍ ແລວ. ຍັດ ດະ ປະເຕະ ໂກເຊນ, ປະເຕະ ເບລີຍ ອາຫ ຈິດ ວົວ, ລຳໂບະ ແບະ ໂຕ ແກະ ໂຕ ອູດ ຈີ ຈະເລີນ ຮຸ່ງເຮືອງ ແລະ ເຈະ ກອນ ເດ ຢາໂຄບ ຈີ ມາກ ວົວ. ກາຍ ມົດ ຢົງ ໂອະ ກາຍ. ນີ້ແມ່ນຄຳເວົ້າຂອງໂຢເຊັບລູກຊາຍຂອງເພິ່ນວ່າ ພະເຈົ້າໄດ້ບັນດານໃຫ້ລູກເປັນຜູ້ປົກຄອງປະເທດອີຢິບທັງໝົດ. ພະເຈົ້າ ບັນດານ ນະ. ເຮີຍ, ອຳ ເມິຫ ງາຍ ນະ, ພຣະເຈົາ ບັນດານ. ຊີວິດ ອິ ຖ້າ ພຣະເຈົາ ບັນດານ ສຸດຍອດ, ສຸດຍອດ. ຢ່າງ ທີ ເກີດ ນີ, ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າສະຖິດຢູ່ກັບໂຢເຊັບ ແລະບັນດານໃຫ້ທຸກສິ່ງທີ່ລາວເຮັດເກີດຜົນດີ. ປະຖົມມະການ ບົດ 39 ຂໍ້ 2. ພຣະເຈົາ ບັນດານ ອັນ ໂຢເຊັບ ຍັດ ເມາະ ຈະເລີນ ນິ, ຍັດ ເມາະ ກ້າວໜ້າ ນິ, ຍັດ ເມາະ ເກີດ ເປລະ ເກີດ ຣາງ ນິ. ກະນີ ເກີ ເລົາ ພຣະເຈົາ ບັນດານ ອັນ ໂອະ ເບືອນ ເມິຫ ນາຍົກ. ຄວາມໝາຍ ບັນດານ ຄື ປະທານ ອັນ. ເກີ ອຳ ເລົາ ຊັຫ ເກີ ເກັ່ງ, ຍ້ອນ ໂອະ ເກັ່ງ ໂອະ ສະຫຼາດ, ໂອະ ແກ້ ລຳໂປະ ກະສັດ ຖາມ ຕຶງ ນີ ໂອະ ເບືອນ ເມິຫ ນາຍົກ. ເກີ ຈີ ຂີ້ຄຸຍ ຕາຍ ແຮມ ເດ. ເປ, ອຳ, ເມິຫ ພຣະເຈົາ ບັນດົນ ບັນດານ ອັນ. ຊີວິດ ອິ ຄຣໍ ອັນ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ບັນດົນ ບັນດານ ອັນ. ແລະ ຖ້າ ເມິຫ ພຣະເຈົາ ບັນດົນ ບັນດານ ອັນ, ແລະ ກໍ ຈີ ເກີດຜົນ ແລະ ກໍ ຈີ ໝັ້ນຄົງ ແລະ ກໍ ຈີ ຍັ່ງຍືນ ແລະ ກໍ ຈີ ເຈັບ ດອມ ແລະ ບຣຽງ ກໍ ຈີ ເບືອນ ເບີ ເບືອນ ມະຫ ແລະ ບຣຽງ ກໍ ຈີ ເບືອນ ຍ້ອນ. ກີ ຄື ຊີວິດ ທີ ພຣະເຈົາ ຂັບເຄື່ອນ ແລະ ດົນບັນດານ. ສຸດຍອດ, ສຸດຍອດ. ໃຫ້ພໍ່ມາຫາລູກໄວທີ່ສຸດ ພຸ້ນ. ອັນ ກາຍ ແລະ. ເມືອ ກາຍ ຊາ ຊາ. ໃຫ້ພໍ່ມາທີ່ເຂດໂກເຊນ ນະ. ຕໍ ເຢາະ, ຖ້າພໍ່ມາຢູ່ເຂດໂກເຊນ ລູກກໍສາມາດເບິ່ງແຍງພໍ່ໄດ້ດີ. ຄວາມອຶດຢາກຍັງມີອີກ 5 ປີ ແລະລູກບໍ່ຢາກໃຫ້ຄອບຄົວຂອງພໍ່ກັບຝູງສັດຕ້ອງອຶດຕາຍ. ນັອງ ອີກ 5 ນຶມ. ກະນີ ຂຶນ 2 ນຶມ ປລໍຫ ກົນ ກໍ ຫິວ ໂຫຍ, ຊອກ ຫາ ຣະໂກະ ເງາະ ຈີ ຫານ ຈີ ບຣືອນ. ເພາະ ກະນີ ຈີ ເມິຫ ໝູ ອິ ອຶດ ມະຫ ບຣະຫ ມາຣ, ຫິວ ໂຫຍ. ບາງ ມອນ ຊອກ ກວາຍ ເບີ ສາລີ ແລວ ເມັຈ ຕາງ ມະຫ. ເຈາະ ຈິງາຣ. ໂຢເຊັບ ກູໟ ພາບ ຢົງ ເດ ແລະ ຕາຍ ແຮມ ເດ ກາຍ. ກີ ຄື ກົນ ອາບ ພຣະເຈົາ. ຕໍ ເຢາະ ເລົາ ເມິຫ ຕື່ມ ຂໍ້ 12, ປະຖົມມະການ ບົດ 45 ຂໍ້ 12. ໂຢເຊັບເວົ້າກັບພວກອ້າຍນ້ອງຕໍ່ໄປວ່າ ດຽວນີ້ພວກເຈົ້າທຸກຄົນ ແລະເບັນຢາມິນນ້ອງຊາຍຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວວ່າ ຂ້ອຍແມ່ນໂຢເຊັບແທ້ໆ. ກະນີ ບໍ ກູໟ ໂອະ ແລວ, ປະໂລດ 11 ກົນ, 12 ປະ ເກີ. ກູໟ ໂອະ ແລວ ຊັຫ ໂອະ ເມິຫ ໂຢເຊັບ ແທ້. ຢືນຢັນ ອີກ. ເພາະ ມຸຫ ມັດ ເກີ ຕ່າງ ແລວ, ເລາະຫ ລຳ ເກລີ ຣະໂຊ ທ່າທີ ເປ ເມິຫ ໂຢເຊັບ ປຣີມ, ເມິຫ ໂຢເຊັບ ຮເມະ ເພາະ ເບືອນ ເດ ເມິຫ ນາຍົກ 7 ປີ ແລວ ຕອນ ກີ. 7 ປີ ແລວ ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, 20 ປີ ແລວ ເກີ ຈາກ ຢົງ, ອາຍຸ 17 ປີ ນະ. ສະນັ້ນ ກະນີ ຈີ ບຶບ ຢົງ. ດຽວນີ້ພວກເຈົ້າທຸກຄົນ ເບັນຢາມິນນ້ອງຊາຍຂອງຂ້ອຍ ກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວວ່າ ຂ້ອຍແມ່ນໂຢເຊັບແທ້ໆ. Am pom, am lak, am tuo tôm, am khi khôt khi kông, am lok luong bò. Mơ Yôsep sơrmơ ຈົ່ງເລົ່າສູ່ພໍ່ຂອງຂ້ອຍຟັງວ່າ ຂ້ອຍມີອຳນາດໃນປະເທດເອຢິບນີ້ພຽງໃດ ແລະຈົ່ງເລົ່າທຸກໆສິ່ງ ທີ່ພວກເຈົ້າໄດ້ເຫັນນີ້ສູ່ເພິ່ນຟັງ ແລະຈົ່ງຮີບພາເພິ່ນມາທີ່ປະເທດເອຢິບໄວໆ. Phin an yong hmang, lau an yong hmang pă lôch thi bò guñ: tâm neng, amnat, muh mat, krơng wan tem kơ, kơmră, kon, ne bơ, ne mah, tha nă, tâm neng. Phak phum chai, phum chai, an yong, an tai, an hem, an pơi, an khop khua nơ, i de. Khuan bò cha. Rơngiam bep kơ, lĕ khuan i mơ mi gon phak phum chai. Teng an yong ma i phak phum chai, lĕ i gŏ phak phum chai, lĕ gŏ phum chai thi bươn đe mơh uyên đa Wiang Chân, hiên chop mahawithayalai Dong Dok, ha kơmul bươn, a lot, a gang, a tha nă, diang yong ma jur, yong ma jur guñ. Ơi, kơmun, lư prha, lư je, gang, lot, tha nă. Kui mơ, am kui, teng i cho che. Ip, Isaiah, Liven, Tô, Sômnük, Sômbăt, Lăm Lui, Ao Lơi. Chum Kưn, Ya Wai, Ya Noi, Ya Seng, Ya Rasmi. Ya Chân Sai. Kho Pơchao meta Ya Bơi, Ya Seng. Athithan phưa bò. Nuphon, Sathit, yes, uguñ. Ya Khưa, Nit, na gŏ phum chai thi bò na teng wiăk lơ akbul ya, joi yong, joi ai, khop khua Ya Wat, Ya Kơng. Phum chai lôi jum gon. Ye kon, i khuan chi mơ mi gon teng an yong ma, jan jưa, phi nong Christian i phum chai lĕ phao i. Bưp yo me de mư to yo. Nyang an la-iat song rop. Pơchao uai phon. Amen.